E khublei step ya phi waroh kiwa ap ya kani ka khubor step ha u Pnar News Channel. Tæ ya kitu kiwa da dep subscribe, e khublei ya phi nadooh na mynsiem ya i jingsupport yong phi. Bad le ya kitu kiwa ym pu em u subscribe, kyrpad joor ya phi wow subscribe phi, khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki video kiwa thymme. Tæ lada i klam i yong ka COVID-19, nin ka sngi kiwa yoh thymme toh hadooh chi 418 ngut, kiwa yap wan 18 ngut, kamwa da batai ha katu ka wi ka video. Tæ kiwa na ka 418 ngut, 14 ngut na East Khasi Hills, le ngut na West Jaintia Hills, bad le semen na West Garo Hills. Ha ki wi ki district wan kam ka South Garo Hills, ynru ngut, South West Garo Hills, soo ngut, na West Garo Hills, 57 ngut, na West Jaintia Hills, 20 ngut, bad le na West Khasi Hills, san ngut. Tæ lada pait i kiwa yoh thymme yong ni u kjut, dang joor chooh chooh katwa dang mih ki sngi. Tæ cha ka wi wan ka district kam ka East Khasi Hills, 275 ngut. Sa chisien, East Khasi Hills, 275 ngut. Tæ na East Garo Hills khyndai ngut, na East Jaintia Hills 26 ngut, na North Garo Hills san ngut, na Ri Bhoi 11 ngut. Tæ hap husiar bha i, neibhah lada pait i kani ka kjut ha Jaintia Hills le dang joor chooh chooh ko, mo. Tæ hap i syndong bha i. Tæ lada pait wan i cha ki wi tæ wan ki district kam ka East Garo Hills, da poi kiwa yoh hadooh ar ngut, tæ ka East Jaintia Hills hadooh phra ngut, East Khasi Hills 123 ngut, ha Ri Bhoi 10 ngut, ha South West Garo Hills soo ngut, ha West Garo Hills ynru ngut, ha South West Khasi Hills arphaw le ngut. Tæ lada klam wan i, ha kani wan kawa khatdooh ka West Jaintia Hills da poi hadooh 23 ngut. Tæ to pait bha ya syndong i neibhah wa dang kut ni u kjut COVID-19. Tæ ki khubor kiwa bniah, nin ka sngi kiwa yoh thymme 418 ngut, na kitæ kiwa yoh bun kiwa ym pu em u inject ya katæ ka vaccine kawa e ka sorkar. Tæ em hi ki wi ar kiwa da dep inject, hynrei ym em u joor u kjut ki kam kitu kiwa ym pu em u inject. Tæ ya kitæ kiwa yap wan 18 ngut nin ka sngi, kynthup lang wa ki da tymmen, bad le wa ki dang khynroo. Tæ kitæ kiwa yap nin ka sngi toh bun kiwa na East Khasi Hills, bad le bun kiwa na East Khasi Hills, bad kiwa na West Jaintia Hills District. Tæ iwa khatdooh sa chisien kyrpad o ya phi nadooh na mynsiem, wow sñiaw bha phi u subscribe, khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor kiwa thymme. Khublei chibun ya phi waroh.